Inb'utz ajk'in tunorox, pak'ab'ox, ajkanseyajox, ajkanwa'rox, tatab'irox, tu'b'irox, xe' war iwiro'n tama e k'ech me'yn ira. Ch'ajb'e'yx kawajk'u e Katata', tya' war kakajyes inte'yx jab' taka inte'yx kanwa'r. Nik'ab'a ja'x Nolvia Veralí García Ramírez, ajkanseyaje'n tama e Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Tama e jam ira k'ani kakani uk'ab'ob' e ayanirob' xe' ayan tama uyototir e kanwa'r. Kakajyes. Jun, jun. Tama e nakpat ojroner kawa're papel o cuaderno. Tz'ijnib', tz'ijnib'. Tama e nakpat ojroner kawa're lápiz. U't tz'ijb', u't tz'ijb'. Tama e nakpat ojroner kawa're pizarra o pizarrón. Lat tz'ijb', lat tz'ijb'. Tama e nakpat ojroner kawa're escritorio. P'ijsib' jun, p'ijsib' jun. Tama e nakpat ojroner kawa're regla. Xujrib', xujrib'. Tama e nakpat ojroner kawa're tijera. Kachjun, kachjun. Tama e nakpat ojroner kawa're grapadora. Kejtib' jun, kejtib' jun. Tama e nakpat ojroner kawa're folder. Sajtib', sajtib'. Tama e nakpat ojroner kawa're borrador. Sasa tak'in, sasa tak'in. Tama e nakpat ojroner kawa're computadora. Sujknib', sujknib'. Tama e nakpat ojroner kawa're almohadilla. Tunor e ayanirob' xe' kawira sajmi ja'x uk'ampes e ajkanseyajob' o e ajkanwa'rob' tama uyototir e kanwa'r o tama inte'yx jam. Kasutpa takarox tama inte'yx ajk'in taka inte'yx kanwa'r. Ch'ajb'e'yx. O b'an ub'an uyub'i isajko'n tama e k'ech me'ynob' Morwa'r Ojroner Ch'orti' o Comunidad Lingüística Ch'orti'. Chiken to, ch'ajb'e'yx.